الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар этебиз. Гьар заманда да Аллагьу Таала бизге имканлыкъ береген саялы, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзлерин охумагъа, динни гьакъындан сёйлемеге, динни гьакъындан тынгламагъа, Аллагьны уллу ниъматларыдыр шу, Аллагьгъа макътав этебиз. Аллагьу Таала бизин мажлислерибизге кёп адам гелеген этсин, кёп адам пайда алагъан этсин. Озокъда, биринчилей, оьзюбюзге пайда алма насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бусурманланы арасына дослукъ, татывлукъ салсын. Бусурманлагъа оьрлюк берсин, Палестинадагъы бусурманлагъа Аллагьу Таала оьрлюк берсин, я Аллагь. Жугьутну Аллагьу Таала ер этсин. Ондан сонг биз Риядус-Салигьин китабын охуп етишгенбиз 17-нчи бёлюкге. Имам Нававий рагьимагьуллагь бу китапны бёлюклеге бёлген. Бу китапланы бёлюклерини атлары да бек пайдалы. Бёлюк ичиндеги аятланы, гьадислени чы айтма да айтмайман. Атлары да бу бёлюклени бек пайдалы. Гьали 17-нчи бёлюкню аты باب وجوب الانقياد لحكم الله تعالى وما يقوله من دعي إلى ذلك وأمر بمعروف أو نهي عن منكر. Олай бёлюк оьзюне айтылынажакъ Аллагьны гьукмусуна подчиняться этмекни гьакъындан, шону юрютмекни гьакъындан, Аллагьны гьукмусун юрютмекни гьакъындан, шону борчлугъуну гьакъындан. Ва не деп айтмагъа тарыкъ олай адам оьзюн чакъыргъан Аллагьны гьукмусуна юрюмеге, ва оьзюне яхшылыкъдан буюргъан яда яманлыкъдан гери ургъан. Мисал учун, магъа бирев айта: «Намаз къыл», – деп, магъа бирев айта: «Закат бер», – деп, магъа бирев айта: «Ички ичме», – деп, магъа шо яздан айтгъан сонг, мен не деп айтмагъа тарыкъман? Гьали Къуран аятланы, гьадислени охуп башлагъанча, биринчи бёлюгю бу атны Аллагьны буйрукъларын, Аллагьны гьукмуларын юрютмеге гереклик борчлугъу. Гьали ойлашып къарайыкъ гьарибиз. Эгер биз гьарибиз, бусурманлар, Аллагь салгъан гьукмуланы юрюте болгъан бусакъ, нечик тынч болажакъ эди бизин яшав. Бирев де ялгъан айтмай, бирев де ичмей, бирев биревню урламай, бирев биревню башын сёйлемей ва башгъа тюрлю бизин арабызда гюнагьлар юрюмей, биревню юрегине биревге яманлыкъ ёкъ. Шо затлар болгъан буса, бизин яшав нечик арив болажакъ эди. Ва биз англамагъа тарыкъбыз, биз илмудан, биз динден арек болмакълыкъ саялы, муна бу сагьат биз яшап турагъан гьалда яшап турабыз. Имканлыкъ болса, бирев биревню урлай, имканлыкъ болса, болмаса да, бирев биревню башын сёйлей, ва бары яманлыкълар юрюле бизин арабызда. Неге? Биз динден арек экенге, биз динни илмуларын билмегенге. Шу затгъа гюнагьлы олай адамлар, оьзлер яшларын динни сюймеге, ахыратны сюймеге уьйретмей биринчи ерде, биринчи дюньяны сюймеге уьйрете. Сен къазанмагъа тарыкъсан, сен биринчи болмагъа тарыкъсан, сагъа бары адам тарыкъ, сен биревге де тарыкъ тюгюлсен ва башгъа тюрлю шулай затланы уьйрете туруп яшларына, юрегине, динден арек этип, сонг муна шулай жамагьат оьсе, шулай общество оьсе, динден арек болгъан, илмудан арек болгъан. Бизин яшлар Аллагьны динин уьйренме сюеген заманда, биз не деп айтабыз? Биринчи дюньяны илмуларын уьйрен, биринчи оьзюнге касбу къазан, акъча къазанагъан ер эт ва башгъа тюрлю затлар эт. Аллагьны динин олай болгъанда, бирев де биринчи ерге салмайгъан болуп къала. Шо заманда башлана бары да эришивлер де, давлар да ва башгъа тюрлю затлар. Имам Нававий рагьимагьуллагь айта: قال الله تعالى, Аллагьу Таала айтгъан дей: فلا وربك، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Бу Къуран аятны биз алда да охугъаныкъ. Имам ан-Нававий рагьимагьуллагь мунда да гелтире. Аллагьу Таала ант эте оьзю булан: адамланы иманы камил болмажакъ деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта. Адамланы иманлары камил болмажакъ, оьзлени арасында болгъан ишлеге сени гьукму гесегин этип салмай туруп. Ай, бизин арабызда бир иш этеген заманда биз къарама тарыкъбыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам нечик уьйретген экен бизин деп айтып. Ва шо сен чечген гьукмугъа, сен чыгъаргъан гьукмугъа, لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Сен чыгъаргъан гьукмугъа шоланы юрегинде бир къыйынлыкъ да болмажакъ дей. Ай, неге магъа булай айтды экен, бир чыкъма кюйдюмсади, шону этмей къойма кюйдюмсади деп айтмайлы. Ва юсаллиму таслима. Ва шо сен айтгъан затны кютмей туруп, юрютмей туруп, шоланы иманы камил болмажакъ дей. Ай, бу Къуран аятда Аллагьу Таала бизин иманларыбыз камил болмакъгъа уьч шарт салды. Бириси, биз ишлерибизге гьукму гесегин этип салмагъа тарыкъбыз Пайхаммарны, Пайхаммар чечген гьукмугъа бизин юреклерибиз рази болмагъа тарыкъ, юреклерибиз къыйналмагъа тарыкъ тюгюл. Ва уьчюнчюсю, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этген, чыгъаргъан гьукмуну биз яшавгъа чыгъармагъа тарыкъбыз, юрютмеге тарыкъбыз. Иманыбыз камил болмакъ учун. Ва къала таала, Аллагьу Таала дагъы айта, бисмиллагьир рагьманир рагьим. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Садакъаллагьул азим. Аллагьу Таала айта, гьали къарагъыз, бир мисал гелтирейик. Мен барып, мисал учун айтаман, биревге айтаман: «Сен сатагъан ички гьарам, шону сатма», — деп. Яда буса: «Сен этген шулай ишинг, шо гьарам, шо ярамай этмеге», — деп. Шо адам муъмин буса, Аллагьгъа тюз кюйде иман салгъан адам буса, шо не деп айтмагъа тарыкъ? Аллагь айта: «Иннама кана къавлул муъминин». Муъмин адамланы сёзю болду дей, оьзлени Аллагьгъа да, Аллагьны Пайхаммарына да чакъыргъан заманда, оланы арасына гьукму салмакъ учун. Олар айтады дей: «Самиъна ва атаъна». Биз тынглайбыз ва мутиъ болабыз деп айтып. Мутиъ болуп, подчиняться этебиз деген зат. Тынглайбыз ва мутиъ болайбыз. Слушаемся и подчиняемся деген зат. Аллагь да, Аллагьны Пайхаммары да шо затгъа чакъыра буса, слушаемся и подчиняемся дей. Тынглайбыз ва мутиъ болабыз. Шолай айтагъанлар, шолай гьукмугъа мюкюр болагъанлар, шону юрютегенлер, ва улаика гьумул муфлигьун, шолайдыр, шолардыр талайлы адамлар дей. Ай, мундан гьали не маъна чыгъа? Мен барып биревню динге чакъырагъан заманда, оьзюнге къара, оьзюнге айтып тур, сен къалгъанынг мени уьйретме деп айтамыса адам, тюз гьукмуну айтгъан заманда, шо адамны шо сёзю гёрсете талайсызлыгъын. Неге тюгюл буса, Аллагьу Таала айта, талайлы адамлар, тынглайман, мутиъ боламан деп айта Аллагьны динине чакъырагъан заманда. Олай болгъанда тынгламайман, оьзюнге къара, мен оьзюм билемен деп айтып, терс ишни этегенлер, шолар талайсызлар болуп токътай. Аллагьу Таала барибизни талайлылардан этсин, бизин де ва биз сюегенлени, къардаш-къурдашны барын да, я Аллагь, ва бары мусулманланы. Башгъа гьадисде геле, Аллагьу Таала лап да бек сюймейген зат, бир адамгъа «Аллагьдан къоркъ» деген заманда «оьзюнге къара» деп айтылагъан сёз. О саялы бир-бирде адам ачувлу кюйде болуп къала. Бир-бирде адам билмейли гюнагь этип къоюп бола. Бир-бирде сенден эсе бек гюнагь этеген адам гелип сени тюзлемеге къарап бола. Шо заманда да сен айтма ярамайсан «оьзюнге къара» деп. Сени Аллагьны динине чакъыргъан заманда «оьзюнге къара» деп айтма ярамай. Сени Аллагьны динине чакъыргъан заманда сен ойлашма тарыкъсан, сагъа женнетни къапуларын ачып «гир» деп айтгъан. Мен гирмеймен, оьзюнг гир деп айтажакъмы бирев де? Айтмажакъ. Шо кюйде бизин Аллагьны динине чакъыргъан заманда биз айтма тарыкъбыз: «Самиъна ва атаъна». Тынглайбыз ва мутиъ болабыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Ва фигьи, шу маънада гелеген, минал агьадиси, гьадису Аби Гьурайра ал-мазкур фи аввалил баб къаблагь. Шу бёлюкден алда гелген бёлюкню ичиндеги гьадис биринчи. Шу гьадис де шу маънагъа геледи, Абу Гьурайрадан гелген, радияллагьу ангьу. Ва гъайругьу, ондан башгъалары да, минал агьадиси фигьи. Шу биз гетген бёлюкде охугъан, Пайхаммарны айтгъанын этме герек, суннатны юрютме герек деп айтып, шолар да геле шунда дей. Гьали бу бёлюкде гьадислер гелтире имам Навави рагьимагьуллагь. Биз китапны башлагъандан берли охуй турагъан гьадислер 169-нчу гьадис бола. Ва ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу къал: «Ламма назалат ала Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам», Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: «Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Къуран аят тюшген заманда», не Къуран аят? بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Аллагьу Таала айта Къуранда: Аллагьныкидир кёклерде ва кёклени ичиндеги затларда, ерлерде ва ерлени ичиндеги затларда. وإن تبدوا ما في أنفسكم. Сиз оьзюгюзню юреклердеги затны чыгъарсагъыз да, яшавгъа чыгъарсагъыз да, أو تخفوه, яда чыгъармай яшырып къойсагъыз оьзюгюзню ойларыгъызны, يحاسبكم به الله, Аллагь сизге шо затлар саялы соражакъ, гьисап этежек деп, шу Къуран аят тюшген заманда, اشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, асгьабалагъа бек къыйын тийген о. Гьали къайсыбыз бизин бола ойларын сакълап? Гьар бизин башыбызгъа геле къайдагъы ойлар, нече тюрлю пикру гете башдан, асгьабалар къарсалагъан гьали бизин башыбызда ойлар саялы Аллагьу Таала бизге гьисап этсе, бизге къутулмакъ чы ёкъ деп айтып. فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بركوا على الركب. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гелмеге гелип, тобукъларына тюшюп къалгъан дей. Ай, къоркъмакълыгъындан. فقالوا, булар айтгъан: أي رسول الله, كلفنا من الأعمال ما نطيق. Гьей Аллагьны элчиси, бизге салынды амаллардан, борч этилип салынды амаллардан биз болагъанлары: الصلاة, намаз къылмакъ, والجهاد, жигьад этмек, والصيام, ораза тутмакъ, والصدقة, садагъа бермек, закат болажакъ. وقد أنزلت عليك هذه الآية, сагъа бу аят да тюшдю, ولا نطيقها, ону биз кютюп болмайбыз деген. Ай, ойларыбызны яман ойлардан тазалап биз болмайбыз. Намаз къылып болабыз, жигьад этип болабыз, ораза тутуп болабыз, садагъа берип болабыз, амма тек шуну болмайбыз деп айтып, кант этип гелген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам не деп айтгъан? Гьали шу бизге шу ерде уьлгю болма тарыкъ Пайхаммар. Аталар ва бир затны башын тутгъанлар: «Гьа, сиз болмаймысыз, юрютмей къоюгъуз», — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башына. Не деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама? «أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم». Сиз гьали айтма сюемисиз, сизден алда гетген эки китап агьлюлер айтгъандай, ай, жугьутлар да, эрменилер де, ай, еврейлер де, христианлар да. Олар айтгъандай айтма сюемисиз. Олар не деп айтгъан? «سمعنا وعصينا» деп айтгъан. Къуранда Аллагьу Таала билдире. О не затдыр? «سمعنا», биз тынглайбыз, инанабыз, «وعصينا», амма тек гюнагьгъа тюшебиз, оьзюбюз сюйген кюйню этебиз деп айта болгъан жугьутлар да, христианлар да. «بل قولوا», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, олай айтмагъыз сиз деген. Нече къыйын буса да, болмай бусагъыз да, сиз айтыгъыз: «سمعنا وأطعنا», биз тынглайбыз ва мутиъ болабыз. «غفرانك ربنا», гьей Есибиз Аллагь, сени гечмеклигинге умут этебиз. «وإليك المصير», ва ахырда къайтмакълыкъ да сагъадыр деп айтып. «فلما اقترأها القوم», шо сёзлени охугъан заманда асгьабалар, гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды чы булагъа: «Шулай айтыгъыз», — деп. Шо сёзлени шолар охугъан заманда, «وذلت بها ألسنتهم», шо Къуран аятман шоланы тиллери де тёбен тюшген заманда, «أنزل الله تعالى في إثرها», Аллагьу Таала шону арты булан Къуран аят йиберген. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. آمن الرسول. Пайхаммар инанды оьзюне тюшген Къуран аятлагъа Аллагьдан, Есисинден, муъминлер де инанды дей. «كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله». Бары да инанды Аллагьгъа да, Аллагьны бирлигине, малайиклеге, китапларына, элчи пайхаммарларына, ва олар айтды: «لا نفرق بين أحد من رسله». Аллагь йиберген пайхаммарланы арасына биз бёлмейбиз деген. Бугъар инанабыз, бусуна инанмайбыз деп айтып, биз бёлмейбиз деген. Ай, асгьабаланы сёзлерин айтгъан, биз де шону айтабыз, пайхаммарланы арасын бирине бёлмейбиз. «وقالوا», ва асгьабалар айтгъан: «سمعنا وأطعنا», биз тынглайбыз ва мутиъ болабыз. «غفرانك ربنا وإليك المصير», сени гечмеклигинге умут этебиз, гьей Есибиз Аллагь, ва сагъадыр къайтмакълыкъ деп айтып. «فلما فعلوا ذلك», шолар шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан кюйде этген заманда, болмажакъбыз деп эсигизге геле буса да, нече къыйын тие буса да, Аллагьны айтгъанын этигиз, тынглайбыз, мюкюр болабыз деп айтыгъыз деген заманда, шону айтгъанда, Аллагьу Таала, نسخها الله تعالى, шо Къуран аятны насху этген. Ай, ону маънасын алышдырып, башгъа Къуран аят йиберген. فأنزل الله تعالى, Аллагьу Таала йиберген: بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Аллагьу Таала айта: Аллагь борч этип салмайдыр биревге де оьзюню гючю кютмейген затны, гючю кютмейген затны салмай. Ай, болмай чы бирев де ойларын сакълап. Значит, Аллагьу Таала шону тайдыртгъан, ойлар саялы Аллагьу Таала сорамай. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Адамгъа оьзюне пайдадыр оьзю этген яхшы амаллары ва адамгъа заралдыр адам этген яман амаллары. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Сиз айтыгъыз, дей Аллагьу Таала: гьей Есибиз Аллагь, لا تؤاخذنا إن نسينا. Сен бизин азапгъа тутуп къойма, биз унутуп къалсакъ, أو أخطأنا, яда хата болуп къалсакъ, бизин азапгъа тутма да, деп айтып. قال نعم, Аллагьу Таала яхшы деген. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Гьей Есибиз Аллагь, дей, сен бизге бек авур болагъан, къыйын болагъан ишлени салма, бизден алдагъылагъа салгъанда йимик. Бизден алдагъы къавумланы, гьали алимлер эсгере туруп айта, бир ерин нажас тийип къалса къаркъарасы, шо ерин гесип тайдырма тарыкъ болгъан бир-бир къавумлар. Бир адам гюнагь этсе, шону къапусуна языла болгъан, шулай гюнагь этди. Биз нече гюнагь этсек де, бизин гюнагьланы Аллагьу Таала ачмай, бир-бирлериники ача болгъан. Бир-бир къавумлар болгъан, олар гюнагь этсе, Аллагьу Таала олагъа: «Бу гюнагь этди, шо гюнагьны тавбасы да шулай болажакъ», — деп яза болгъан уьюню эшигине яда къапусуна, оьзюн оьлтюрме тарыкъ яда бир зат этме тарыкъ деп, шолай къыйын гьукмулар сала болгъан Аллагьу Таала оланы сынамакъ учун. Аллагьу Таала бизге уьйрете: «Сиз айтыгъыз, бизге шолай къыйын затлар салмасын», — деп. Асгьабалар айтгъан, Аллагьу Таала къала айтгъан: «Наам, салмайман». «Ва ла тухаммилна ма ла такъата лана бигь». Дагъы да сен бизге борч этип салма бизин гючюбюз етишмеген затланы. Къала, Аллагьу Таала айтгъан: «Наам, салмайман», — деп айтып. «Ваъфу анна вагъфир лана вархамна». Сен бизден геч, сен бизге рагьмунгну бер. «Анта мавлана фансурна алал къавмил кафирин». Сен бизин есибиз, сен бизге кёмек эт кафир къавумлагъа къаршы, деп айтып. Къала, Аллагьу Таала айтгъан: «Наам, этемен», — деп айтып. Шу Къуран аят, шу гьадис, бек уллу гьадис, оьзюн имам Муслим гелтирген. Аллагьу Таала бизге бизин гючюбюз етишмеген затны салмай ва Аллагь салгъан затланы биз юрютмеге тарыкъбыз, мюкюр болмагъа тарыкъбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаны нечик уьйретген? «Гючюбюз етишмей буса да, тынглайбыз ва айтгъанны этебиз», — деп айтыгъыз, дей. Аллагьу Таала бизге гючюбюз етишмеген кюйню затны салмагъан. Бизин гючюбюз етише Аллагьу Таала салгъан намазланы къылмагъа, дарслагъа юрюмеге, жумагъа юрюмеге, закат бермеге, башгъа тюрлю затлагъа, оланы этмей къоймагъа битте де ярамай. Гьали чыгъабыз 18-нчи бёлюкге, бабу нагьйи анил бидаи ва мухдасатил умур. Олай бёлюк, оьзюне Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Къуран аятлары булан Аллагьу Таала бизин гери ура, анил бида, бидалардан. Бида деген затгъа айта, Ибну Аллан айта: «Ай аллати лайсат ала къаваиди шаръи ва ла фигьа ма юаййидугьа». Оьзю шариатны аслуларына къаршы чыгъагъан затлар, янгы ишлер, оьзлер шариатгъа къаршы чыгъагъан ва шариатда ёкъ, шоланы тутуп болагъан гьукму ёкъ. Ва мухдасатил умур, ва янгы ишлер. Ай, динде гьар заманда да сёгюлген, янгы чыкъгъан ишлер, оьзлер динге къыйышмай буса. Амма тек динде янгы ишлер динге къыйыша буса, шолар аслусу бар буса, шоланы юрютмеге ярай. Ону гьакъындан гелеген бёлюк болажакъ, Аллагь буюрса. Къала Аллагьу Таала, Аллагьу Таала айтгъан: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Фамаза баъдал хакъкъи иллад далал». Гьакъдан сонг, динден, Аллагьу Таала етишдирген, пайхаммар етишдирген динге къыйышагъан затдан сонг адашмакълыкъдан къайры не зат болуп бола? Ай, бир зат динге къыйышмай буса, янгы иш о. Англата шо адашмакълыкъ экенни. О саялы бир-бир ишлер бар, адамлар оьлебиз, къалабыз деп тутулгъан, къолларыман, аякъларыман, гьатта тишлери булан, шо ишлени къоймажакъбыз, ата-бабаларыбыз юрютген деп айтып, амма тек шо динге къыйышмайгъанлыгъы олагъа къулагъыны арты терлемей деп айтагъан кюйде. Ва къала таала, дагъы да Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ма фарратна фил китаби мин шай». Садакъаллагьул азим. Аллагьу Таала айта: «Биз китапда эсгермейли, билдирмейли бир затны да къоймадыкъ», — дей. Аллагьу Таала Къуранда гьар затгъа тюзлеген гьукмулар гесген. Ай, гьали мисал учун, бир-бир адамлар бу Къуран аятгъа сорав берип бола: намазлар нече ракаат болмагъа герек экенни Къуранда бармы да деп айтып. Аллагьу Таала Къуранда язып, ахшам намаз уьч ракаат къылыгъыз, ясы намаз дёрт къылыгъыз, эртен намаз эки къылыгъыз деп шолай бармы да деп сораса, огъар прямо шолай ёкъ Къуранда. Амма тек Аллагьу Таала Къуранда бизге билдирген намаз нечик къылдырма герек экенни. Нечик? Аллагьу Таала айтгъан, пайхаммар айтгъан кюйде, этген кюйде этигиз деп айтып. Шо кюйде бар ишлеге Аллагьу Таала Къуранда бизге гёрсетген, гьар нечик этме герек экенни, шо Къуранда гёрсетген ишлеге къыйышмай буса, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тюзлеген ишлеге къыйышмай буса бир иш, шону этме ярамай. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Фа ин таназаътум фи шайин фаруддугьу илаллагьи ва ррасул. Эгер сизин арагъызда, Аллагьу Таала айта, эришив болса бир затда, сиз шону къайтарыгъыз дей Аллагьгъа да, Аллагьны элчисине де. Ай, арабызда не иш чыкъса, не сёз болса, бир-бирибизге къыйыш болмайгъан, шону тенглешдирип къарагъыз. Къуранда Аллагьу Таала не деп айта, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не деп айта? Ай, муну ким этмеге тарыкъ? Озокъда, Къуранны да, суннатны да билеген алимлер. Биз не этмеге тарыкъбыз? Къурандан, гьадисден алимлер берген маънагъа биз табиъ болмагъа тарыкъбыз. Алдагъы бёлюклерде айтылгъандай йимик. Ва къала таала, Аллагьу Таала дагъы да айта: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва анна гьаза сирати мустакъиман фаттабиугьу. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Аллагьу Таала айта: وأن هذا صراطي مستقيما. Муна шу мени сизге йиберген тюз ёлум, ай, ислам дин, шу Къуран, шу пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу тюз ёл, шуну артындан юрюгюз деп буюргъан. فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. Ислам динге къыйышмайгъан башгъа-башгъа ёллар ман, адатлар ман юрюмегиз дей. Эгер сиз тюз болгъан динни къойма да къоюп, динге къыйышмайгъан затланы этип, терс ёллагъа юрюп башласагъыз, فتفرق بكم عن سبيله, сиз Аллагьу Тааланы ёлундан айрылажакъсыз, адашажакъсыз дей Аллагьны ёлундан. О саялы биз юрюмеге тарыкъбыз Аллагьны динине къыйышагъан ёл булан, Аллагь гёрсетген ёл булан. وقال تعالى, Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Аллагьу Таала айта: «Сен айт, эй Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, бусурманлагъа билдир, эгер сиз Аллагьны сюе бусагъыз, мени артыма юрю деп айт сен олагъа», — дей. Сиз мени артымдан юрюген заманда, يحببكم الله, сизин Аллагь сюежек, ويغفر لكم ذنوبكم, ва сизин гюнагьларыгъызны гечежек. О саялы биз Аллагьны сюе бусакъ, биз юрюмеге тарыкъбыз пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёл булан, пайхаммар уьйретген дин булан. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Шу гьакъдагъы аятлар Къуранда кёп бар, олар белгилидир. Ва мана гьадислени айтсакъ, فكثيرة جدا, олар да кёп бардыр. وهي مشهورة, олар да бек белгили болгъандыр. فنقتصر على طرف منها, биз бир гиччи бёлюкде шогъар таманлыкъ этип къояжакъбыз, ограничиваться этежекбиз дей. عن عائشة رضي الله عنها قالت, Аиша радияллагьу ангьа айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Ким шу бизин ишибизге, ай, шу бизин динге, динде тюгюл затны чыгъарса динге, янгы бир затны ойлашса, янгы бир амалны этсе, бизин динден тюгюл, فهو رد, шо иш гери урулажакъ, шо иш къабул болмайгъан затдыр. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Гьали бизин амалыбыз къабул болмакъ учун шогъар тарыкъ адамны нияты таза болмакъда ва шо иш динге къыйышагъан болмакъда. Сен динге къыйышмайгъан ишни нечакъы таза ният булан этсенг де, о динге къыйышмай, динден тюгюл о. Сен динге къыйышагъан затны таза ниятсыз этсенг, о да динге къыйышса да, ниятынг ёкъ сени. О саялы гьар этилеген иш къарамагъа тарыкъ, динге къыйышамы, къыйышмаймы деп айтып. وفي رواية لمسلم. Отдельно имам Муслим гелтирген риваятында шу гьадисни айтыла: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ким бир иш этсе, оьзюне бизин буйругъубуз ёкъ, шо къабул болмажакъ, шо гери урулгъан ишлерден болажакъ деп. Ай, буйругъубуз ёкъ деген зат, ислам динде шо ишге гёрсетген, шо ишни макътагъан бир зат да ёкъ, шо ишни эт деген зат да ёкъ. Адам оьзюню янындан динни чыгъартып болмай. Оьзюню янындан бир затны чыгъарма да чыгъарып, шу зат дин деп айтып болмай. Бир иш динден деп айтмакъ учун, динде шогъар тагъылма зат болмагъа тарыкъ, дин шогъар тюзлеген зат болмагъа тарыкъ. وعن جابر رضي الله عنه قال, Жабир асгьаба радияллагьу ангьу айта: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир-бирде насигьат этеген заманда эки гёзю къызарады дей. وعلا صوته, тавушу бек чыгъады дей. واشتد غضبه, ачуву бек, бек ачувланады дей. حتى كأنه منذر جيش يقول, бир душманлар геле тура, шо душманланы хабарын билдире туруп айтагъандай: صبحكم ومساكم, эртенлеригизни къаравуллагъыз, гечелеригизни къаравуллагъыз, гьазир болугъуз душмангъа деп айтагъандай йимик, шолай насигьат этеди, бир-бирде хутба этеди дей. Ибну Аллан рагьимагьуллагь айта: шолай Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ачувланып, гёзлери къызарып, тавушу чыгъып насигьат этмекни маънасы: Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню умматы саялы къарсалап, гюнагьлар этмесин деп айтып, яхшы амаллар этсин, жагьаннемге тюшюп къалмасын деп къарсалап айта болгъаны шолай. ويقول, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай бир хутбаларында айта болгъан, къарсалай туруп: بعثت أنا والساعة كهاتين. Мен йибермеклигим, ай, мен дюньягъа тувмакълыгъым ва мен пайхаммар болуп гелмеклигим де къыямат гюн де كهاتين, шу эки зат йимик деп айта болгъан. «Ва якъруну байна усбуайгьи», эки бармагъын бир-бирине тийирте болгъан. «Ас-саббабата вал вуста», бу бармагъына, орта бармагъына ва указательный деп айта орусча, гёрсетген бармагъына. Шулай эте болгъан. Мен дюньягъа гелмекликде, къыямат гюнде шу эки бармакъ нечик ювукъдур, шолай ювукъ деген. Къыямат гюнню аламатларыны лап да биринчи аламаты, лап да уллу аламаты не затдыр? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гелмек, тувмакъ, дин гелмек. Шу къыямат гюнню аламатлары. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къарсалап айта болгъан: «Мен гелмекликде къыямат гюнде муна шу эки бармакъ йимик ювукъ бир-бирине», — деп айта болгъан. Ай, къыямат гюн ювукъ, тангала бирисигюн сизге гьисап болажакъ, къыямат гюн болажакъ деп айта болгъан. Ва якъул, дагъы да айта болгъан: «Амма баъд, ондан сонг, фа инна хайрал гьадиси китабуллагь». Лап да сыйлы, лап да яхшы гьадис сёз Аллагьны сёзю деген. «Ва хайрул гьуда гьуда Мухаммадин саллаллагьу алайгьи васаллам», ва лап да яхшы ёл Мухаммад саллаллагьу алайгьи васаллам пайхаммарны ёлу деп айта болгъан. «Ва шаррул умури», ишлени лап да яманлары, «мугьдасатугьа», янгы ишлер, динге къыйышмайгъан. «Ва куллу бидъатин далала», ва гьар бидъа, оьзю янгы иш, ислам динге къыйышмайгъан, «далалатун», шу адашмакълыкъдыр дей. Сумма якъул, сонг дагъы да шолай бир ачуву, шолай бир этеген хутбасында айта болгъан: «Ана авла би кулли муъминин мин нафсигьи». Мен гьар муъмин адамгъа бек тийишлимен, бек ювукъман оьзюнден эсе деп айтып. Менден эсе магъа ювукъ болмагъа тарыкъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, атам, анам, авлетим, башгъаланы айтмагъан заманда. Муъминлеге шолай болмагъа тарыкъ. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Ман тарака малан фали агьлигьи». Ким оьлмеге де оьлюп, мал къойса оьзюнден сонг, шо малы шону варис пайларына болажакъ. Наследствосу оьзю наследниклерине къалажакъ. «Ва ман тарака дайнан», ким оьлмеге де оьлюп, борч къойса, «ав даяан», яда буса агьлюсюн къойса, семьясын къойса къыйын гьалда, пакъырлыкъда, «фа илайя ва алайя», шону борчу мени елкемде, шону агьлюсю мени бойнумда деп айта болгъан. Мен къарайман шолагъа деп айта болгъан. Шону борчун да мен тёлежекмен деп айта болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Оьзюн биз саялы къарсаламакълыгъын, бизге бакъгъан сюювюн гёрсете болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Равагьу Муслим, шу гьадисни имам Муслим гелтирген. Шулай бек бизин сюеген, шулай бек биз саялы къарсалайгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны артындан юрюмейли, оьзюбюз динге къыйышмайгъан ишлени чыгъарып, шолагъа юрюп болабызмы дагъы? Болмайбыз. Талайлы ёл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны артындан юрюмекдир. Ва анил Ирбади ибну Сарията радияллагьу ангьу. Алда гетген гьадис Ирбад ибн Сариядан, гьадису сабикъ фи бабил мугьафаза ала сунна. Шонда эсгерилген гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны шу бёлюкге гелип къыйыша. Ай, онда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтады: «Менден сонг сиз гёрежексиз кёп хилафлар, эришмекликлер. Шо заманда сиз мени суннатыма тутулугъуз, мени ёлума тутулугъуз», — деп айтагъан гьадис. Шо да геле шу бёлюкге. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барибизге де Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны сюймеге, ону суннатын сюймеге, ону суннатын яшавгъа чыгъармагъа, юрютмеге, башгъалагъа етишдирмеге. Ва Аллагьу Таала бизин сакъласын шариатгъа къыйышмайгъан ишлени дин йимик гёрюп, оланы юрютмекден. Аллагьу Таала магъа пайда берсин, сонг сизге пайда берсин, бары тынглагъанлагъа, эшитгенлеге. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.